Palengke niji de wa. Niji bo wa bo, hwnkhe tai buini bo pai naharo. Bwswk khe phal palengka? Phalma to abo sara 400 da khoktani 400 rok khe phalo ta. Hwnkhe bo para kalai nung namo? Obo Khamthing. Molsom para. Molsom para soi wngya, Rupini para se asol khai. Hwnkhe chwng oro Mandai block ni borok se. Oh, Mandai block. O Kanthing area bebak Mandai block. Acha, tabuk vote to gana phaikha hai diba? Tamo wansuk saboni sorkar phaito tok, biyang digi bising boyar sipsa. Abo to chini Maharaja agini simino Maharajani koktwma tongo ta. Hwnkhe chwng to babio tabuk bwskango raja wng phainai tongo hwnkha, hwnkhe bono vote ma rinai. Abo to chwng agi siri siti ono ani chuchu song tongo, arobo Muhakanto, Muhamonto song. Borok agi Maharaj bai chukti wngjak. Hwnkhe oro chini oro Bormora area o bo wngko tongo. Nini jaga, jut jaga rok tongbaio ta chini. Hwnkhe abono raja kwrwi hwnkha hwnkhe chwng to Tiprasa borok. Chini wngko desh se Tripura. Se hwnwi tongo hwnkhe, hwnkhe abono Delhi, Kolkata rogo ta bo rajani adesh sara bahai bo Pradhan Mantri bo wng mankha, Rashtrapati bo wng mankha, abo kok tongo ta. Rajani wngko adesh kwrwi hwnkhe le kunu khai se maya. Abo kok tongo ta. Hwnkhe tabuk bo raja phai tongo, rajano vote rinai kwplai khainai hwnwi tongo ta chwng. Aswkno. Acha, thanai o to BJP IPFT sorkar tongo. Ah, BJP IPFT ba borok ba haino abo wngko montri chadrop nini rang chadrop rok sible. Chini bo to Tripura to chini bumung si Tripura hinai tongdi. Abo to chwng kaje nango, chini ha si nango. Nini forest, torest, abo agi kwswk kwrwi raja tong phuru. Ahai wngo ta. Je tabuk, mane, IPFT ni sorkar kunu phano khailang liya na? Bo agi yak tisariwi Congress wng langkha, raja, chini raja Krish Kishore wngko. Pradyut Kishore. Wngko Kishore ta. Bo raja wng langkha, bo bupha thwiya sini sai karjak. Ani angsa chwla masa tongo, bono noi bosor khai raja chari di hinmani se bono soino ri khipka. Hwnkhe noi bosor swinani se noboi bosor soino ri rikha hwnkhe. Hwnkhe raja chalangmaliya tabuk bini bwsala tongkhu, tongya wngya tabuk Pradyut Kishore hinjaknai bwsasla. Abono tabuk raja chari phirnani bwkhao chongwi tongo ta chwng. Acha, Maharajani sorkar ba Tipra Motha sorkar tongmano hasteo sorkar khaikha khe. Bwswk jora tei Tiprasani hamkrai wngna nangkha, chakrai wngna. Abo to raja phai khe to agibo bwswk to wngko, buchu sa tong phuru bo, bwswk bo unoti wng langkha disa se kwrwi. Mai khul kunu obab obijog kwrwi, chana nwngnani kwrwi, mui kwthwng obab kwrwi, aborok to siwi tongo chwng. Sitwtwi se tabukni borok chwrairok hwnkha siyani bagwi kwmai tongbaikha. O Dosrot Deb Bangladeshni borok tubui chini oro chobui ton phaikha wansa, walainani suddu se borok kunu wngya. Tabuk walai tongmle, keno ba butharkha, keno ba ahai wngkha, keno ba tanjakha, chwng asi sondanga o CPM kam khai tong phuo. Naidi, bolong bisingrok kharwi ma tongbai kha, ugroponthi hinwi chwngno berwi se, police rok bai, nini CRP rok bai, borok bwswk bo chwngno sason khailangkha, bisa se. Aborok kha nang sugo chwng. Nini bung kha? Kholabasi. Tamo kha khe? Molsom. Biko o sanbugo bo ani bumung swijak tongo. Ingraji, Bangla.